Efû keno. Wextê ku ona bibo, musteheqê efû Homê Teala beno. Wextê ku birişno soz û ehdê xu, Homê Teala jî yî musteheqê ezab û îqab keno. Gerek merdim wayîrê sozê xu bibo, ehdê xu. Semedê îslahê nefs çi îcab keno, ay bikiro. Gerek însan çî menhîyat û şehwet û çîyon biterekno. Pey î dima nîşino. Çî ku, yanî, faîdeyê dînî şima ra nîyano, pey î dima dewam mekir, meylê şima ser yê çinî bikira. Ma wazeno ki şima meylê xo bido ser îbadet û taet. Gureyê xo bikiro. Gureyê xo yê dinyewî, qabî meîşetî, îdareyê xo yê dinyewî temîn bikiro. Xaricî yinda zemanê xo di îbadet û taet de bivêro. Zulm yewbînan nîkirî, heqdinî nîkirî, heqê cîranê xo bizon, heqê pak û pakî xo bizon. Çimkî Homê Teala di ayetî kerîme de vano, pak û pakî şima wextê ku îxtîyar bî, û şima uf mevajin î ra, of mevaj. Ino emir keno. Rehmet û şefqet bikiro înan ra. Dîno ra gere merdim hurmet, şefqet bikiro. Îtekan ra merhemet bikiro. Ino emrê Homê Teala. Merdim vatê Homê Teala û peyxember bikiro. Faîde yewbînan ra vênîno. Wextê ku pê dima vateyî nîşino, nîşino meselan viran hel bikiro. Çî ku ti zono heram o, heqê ti nîyo, gere ti xo yî ra mena bikiro. Wextê ku ona bibo, teşqele nêvirazeno. Qoxe moxe cidî nîno meydan. Wextê ke her kes heqê xo bişinasno, ino heqê mi nîyo, ino heqê dewê mi nîyo, ez tecawuzî mer'ê dew nîkîno, heqê dew nîkîno. Ino wextê ke ona bo, xo xo de tespît keno, ano ca. Malê yî yewbînan nêgêno, çimkî malî to to ra helal nîyo. Heram o. Inî çîyo gerek însan xo mehfeze bikiro. Wemen yef'el zalike, kom ku dinyayî yê ji dînî yî bigîro, meşguliyetî bi dinya, meşguliyetî bi hewesî nefsanî, men'î ji îbadet û taet bikiro, feulaîke humul xasirûn. In ehlî xusran, ehlî zerar o. Çimkî axiretî xo roşeno bi dinyayî xo. Axiretî xo bi dinyayî xo bedelneno. Dinya fanî û axiret ebedî. Musteheqê ezab û îqabê axiret beno. Însan mireno. Saetî merg, Peyxember sallallahu aleyhi ve sellem vano, însan şino dekeno qebir. Qebrê însanan ya baxê baxê cennet ya çalê çalê cehennem. Bi wasiteyê yê emel û îbadet û taet eşkeno qebrê xo hol bikero. Wextê emel û taetî çinî bo, çi fayde nêdano ci. Ay ra her kes bi emelî xo, bi xeyretî xo, nefsî xo, xo musteheqê nîmetê Homê Teala biko. Çimkî faydeyê ewladan ji çîyan ra çin ê, pîl ji ewladan. Ona beno ki rojê mehşer ma, may nişino ewladî xo wayîrî biko. Yanî ay ku tek o ewlad nişino çiceyê may xo bigêro. Ona şekil zor û zehmet o. Çirê hamile hemlî xo ji xewf û xeşyetî ay roj hemlî yî şino dinya. Ona roj şiddetlî û ancak emelî însanan bibo ku emelî însanan bixelisno. Ya ti malê xo mediriso, ti mireno, ewladî to xeyr xeyratî tu nîkî. Ti yî ra pêser keno dinya, semedî dinyayê ewladî xo, xo zî îbadet û taet keno. Teqsîratî keno, vîş îbadet û taet nêkeno, semedî ku tu yî ra mal pêser bikiro, ay qîmiş nêbîno ku tu ra yo xeyr bikiro. Ti elaqeyê yî nêbî ku yî nêkeno wayîrê nimaj, xeyrê yî zî nêreseno tu. Çimkî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, însan wextê mireno, elaqeyê dinya yeno birnayîş, gelir yî ra nîno. Gerçek yona, ancak ewladê salih yetiştirmiş bikiro, bibo sebeb yî, eger ewladê salih bibo ku yo gelir yî ra bêro. Eger salih nêbo, ay jî çin o. Ay ra ma vano ku çî ku şima ma ra eşnaweno, çî ku ma fayde vêneno semedê selahê nefsê şima, ma wazeno ku şima ay tetbîq bikiro xo ra. Wextê ki şima tetbîq bikiro fayde vêneno, fayde şima hem reseno eqrebayê şima, cîrananê şima, memleket pêr şima ra fayde, îstîfade vêneno. Kom dewî ku yanî sebebîyet bikiro, eleqê zikir bibesto, dewê bînon jî onênê, ay jî sey yî keno. Yanî ona bibo di gencan de. Ma wazeno ku genc gencî xo di rayîr Homê Teala de bibêro. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem teşwîqî gencan keno ser îbadet. Ay ra vano ku ey ku di binî bî eşta yeno mehşer, Homê Teala yî ra îltifat îkram keno û vano şabun neşe'e fî îbadetillah. Gencî ku di îbadetê Homê Teala de zemanê xwu bivêro, ino layîqî mertebê alî beno. Ma gencî xwu pê hewayê nefsî xwu vêrênî, pê şeytan vêrênî. Binê wextan keno, binê wextan nîkeno. Ona şekil ma ji rehmê Homê Teala dûr şinî, dûr manenî. Ay ra ona mek. Qabê Homê Teala yobînan hez bik. Hezkerdişî qabê Homê Teala zî beno sebebî îslahê nefsî însanan. Însanan resneno mikafatê alî. Embaz zî ku musliman û muslimanî tetbîq keno, yî ra embazî bikir, pîya bigir, faydeyî reseno tu. Embaz zî ku di zon û meylî yî esto li ser gunehan, meyalî gunehan, dûr şîno. Belkî îtelemîş keno gunehan, tu nişînî xwu yî ra bixelisnî. Ay ra yî ra dûr şî. De'h ma yurîbeke îla ma la yurîbek, Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem va, çî ku tu şubhe da veredano, bi nizdî kenî. Ona Ona bibo ku tu bişkî xwu bixelisnî. Wextê ona nîbo nişînî. Tu kenû yo daf, yo tuzak, daf. Tu nişînî xwu ay daf ra bixelisnî. Kirdasî vano daf, ma vano dom. Mekir domî şeytan. Ha, mekir domî şeytan. Domî etbaî şeytan. Ay ra dûr şi. Çiqas tu dûr şêno, tu eşkênî xwu bixelisnî. Wexta tu dûr nîşînî, nîşînî xwu bixelisnî. Çî ku Homê Teala îhsan keno şima ra, zekatî yê jî bido. Nimajî xwu, zekatî xwu, roceyî xwu, emrê Homê Teala tetbîq bikirû, îtaê Homê Teala, pêxember, min qeblî en ye'tîye ehedukumul mewt. Verî ku hê mewt şima ra nîamo, verî mergî xwu di dinya de ino çîyan bihedirno. Çimkî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, dinya mezraetul axiret. Cayê qezencê axiret jî dinya wo. Senî ku dinya de qezenc keno, temîn keno, îstiqbalê xo yê uxrewî jî ancax tu di dinya de eşkînî bi hesab emelê xo temîn bikî. Verî merg, hê merg nîya, verî tu nîgiro, verî yê hol bikiro. Wextê ku nîkînû, tobe nîkînû, Homê Teala bey'et nîkînû bi Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem, bimirû di zerar de şinû. Ay wext vano, Rebbî, lewla exxertenî îla ecelin qerîb fe useddiq ve ekun mine's-salihîn. Ya Reb, min bitaxirni zemanê nizdî, ez tesdîq tu bikim. Ez bibim ji ehlî salih. Homê Teala firset nêdano ci. Çira wextê tu yaşamış bî, çira ay wext tesdîq Homê Teala nîkerd? Çira tu bi Qur'an înan nîkerd, tu Qur'anî xwu tesdîq nîkerd? Tu bi Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem înan nîkerd, hedîsî şerîetî xwu tesdîq nîkerd? Inkê ku tu dîn û in ezab û şekil Qur'an û ya Rebbî, tu firset bidiri min, ez agêrî dinya, ez emelê hol bikirû, ez bibû tesdîq vatê xwu bikirû, înancê xwu tam bikirû ku ez bibû ji ehlê salih. Inu wan, wazenû ji Homê Teala, Homê Teala inu îstekî qebûl nîkîn, red kir. Ay ra Homê Teala teblîxat kerd ji qûlî xwu ra. Ayet-i kerîme de zî vano, "Ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liyabudun." Qabê îbadet Homê Teala qesdî însanan kerd. Eql û fikir da, ê dinya nîmetanî ku di dinya de zî îstîfadeyê yî zî da însan, da beşer, însan zî heme çîyon fayda vênenî. Meywe û nîmetan û heywanan û heme çîyon fayda vênenî. Gerek însan nonkorî bi Homê Teala ra nîkî. Nîmetî ku Homê Teala da însanan, gerek di miqabil yî de muwafiqê emrê Homê Teala hereket Nonkorî çî? Yo tu yo ra tengî bikû, nonkorî bikû, senin zor şinû, senin zor Homê Teala bişinû. Homê Teala întiqam yî ra gînû. Rayîrê întiqam teblîx însan kerd bi wasiteyê Quran û bi wasiteyê Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê ku înan zî tu pê bibû, gerek tu di dinya de tewbe bikirû, biyarû ca, destê xwu îslah bikirû, wextê ku tu mirdê ku tu yaşamış benî di dinya de, tu nîkînî û ba'dî ku tu merd, tu zî merd bîyû sekeratî mewt, ay wext melekî mewt yî ra asenû, vênenî, ay wext vîcdanî fayde nêdano însanan. Vano ino sekeratî mewt, senî wicûdî însanan bide ber gazan, xêr wicûdî însan ser senîn elem ezîyet danî yê, ona çetir ezîyet vênenî. Allah. Têşan û vêşan. Awî behran bidin û mirsî bînî. Ona şekil wezîyet ra ruhê xwu teslîm keno. Ino vateyê Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem, madem ku ma pê înan erd, înancê ma pê est, gerek bi vateyê yê ma înan bikir û duzen bikir û nefsê xwu, nefsê xwu îsleh bikir. Ma bikir û ma qabî xwu kenî, qabî faydeyê nefsê xwu, ma nîkin û zerarî ma vênî. Şima pîşman beno ji enî vateyî ku ma vano ku şima xwu de tetbîq nîkînî û şima poşman beno. Wextê ku însanan ku Homê Teala dekeno ezabê cehennem, keno cehennem, xezeneyê cehennem, zebanîyan, Qal elem ye'tîkum nezîr. Yo, şima nîtersna, nîva ku Homê Teala enî şekil ezab, îqab dano, ona mekirin, to şima ra enî va pê nîva? Ay wext va qalu, bela, va vaj. Va, ma ra va. Ma ra va, ma înan nîker. Ma van ku Homê Teala çî nêerşawit û çî nîva. Ma înan zî ma îtimadê ma pey çinî bî ku ma ay ra pey ma vateyî emel nîkerd. Ma xo kerd musteheqê in ezab û iqab. Ino xo xo tesdîq keno vano. Ay ra ulema werasetul enbiya o. Vatê Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem teblîgî şar kenê. Gerek en şar vatê yin xo dir û biyar û ca. Allah! Semedî faîdeyê nefsî xwu gerek bikiro. Wextê ona nîbû, faîde nîvênêno. Allah! Şima emelê xwu bikiro, qabî xwu kê. Emelî şima resneno bakî şima jî. Çimkî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, emelî însanan rojî duşeme û pêncşeme erzê Homê Teala bin. Raporê îşinî Homê ra. Rojî cum'e erzê Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem beno. Peyxamber şa beno ku ummetî yî emelî hol kenê, wextê ku emelî guneh bikiro, mehzûn maneno. Erzî bas da însanan, ecdadî însanan benê. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano: "Wela tuzû mewtakum." Ezîyet medirin bas da şima ecdadî. Emelî hol bikiro, bira enî fayde veynî şima ra. Kêfweş bibû. Şima yin mehzûn mekirên. Emrê Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem. Enî ra şima hem emel bikirû, xeyrê şima resneno, ay ferdî şima, ebu ecdadî şima, hem î şima beno önde rehber, qabî ewladanê xwu, ewladanê şima jî ay wext emelî hol keno, ay jî xêrî yî resneno şima. Wextê ku merdim domir nîk û cirê onênî û nîkîn, ewlad jî onênî û nîkîn. Wextê ku bikirû, ay jî wazeno bikirû. Şima ku wextê sistayî, tenbelî bibo, inû resneno torin etbaê şima. Ay ra Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano: "Kullukum ra' ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi." Şima pêr mes'ul sonê mahiyetî xwu, şima ji mahiyetî xwu jî mes'ul û mes'uliyet yeno şima ra. Ay ra gerek şima di qîtekî yî de meyl û mihebetî Homê Teala dest qelbî yin ku şima bişkû yî îslah bikiro. Wextê ku şima eleqedar pê nîbo, nîşinî yî biyaro rayîrê hîdayet, rayîrê heq. Ay ra mesela êr, zimistan, serd, Rabî Homê Teala ma topî di inî cayan da. Inî vateyê ma yî ku ma şima ra vano. Eger şima xwu dir û tetbîq bikiro, şima ra zaf bîş faydeyî şima ra bîş û hem reseno ebu ecdadî şima hem ewladanî şima. Wextê ku şima ona nîkîno, vateyê Homê Peyxamber ser hereket nîkîno, inî felaketî yî şima vênêno. Ma xeber dano şima felaket, tehlîke di vernî şima de esto. Vatê Homê, vatê Peyxamber ser. Vatê Quran, vatê Peyxamber ser tehlîke di vernî şima de esto. Tabî in tehlîke hereket şima de bi. Gerek şima duzen bikiro xwu, xwu ji in tehlîkan bişkû mehfeze bikiro. Wextê ki bi hesab emelî xwu şima xwu ji tehlîke nîxelesneno, çîk şima nîxelesneno. Ay ra çirê ona mek. Wextî ku meylî şima est gerçek, bi cismî ser îbadet û taet bikiro. Zaf xeyret, sey bikiro. Embazî pêser bikiro, top bikiro. Biyar îştirakî zikir, biyar îştirakî cemaet, çimkî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, nimajî cemaet 27 derece ji nimajî tek vîşêr û sewabî vîş. Merdimî ku bi cemaet nimaj bikiro, hem sewab jî gêno, hem ferzî xwu eda keno, hem jî nema sewab gêno. Şima çira xwu ji ay sewab mehrûm keno? Badê nimaj mesela şima 10 deqa zikir bikiro, ino beno semedê nemirbîyişê qelbî şima, ino şekil çima xwu mehrûm keno? Boş boş şino kay keno, televîzyonan oneyno, mewzûê pîs, exlaqsizî, ino sohbetan keno. Gerek şima sohbetî ku faîde ano şima îştirakî ay sohbetan bikiro. Sohbetî ku felaket ano şima ji ino sohbetan xwu muhafeze bikiro. Homê Teala di ayetî kerîme de vano, "ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون." Homê Teala çirê ecelî to texîr nîkîno, wextî ku bêro. Eynî zeman de ecelî gêno. Homê Teala xebîr bi emelî însanan, mukafat dano însanan li ser emelî hol, eger xêr bikiro, eger guneh bikiro, Homê Teala ceza dano însanan. Ay ra Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, "واستعدوا لما هو آت." Ay ku îta ra pê yeno, şima hazirlixlî bibû î ra. Hazirlixlî şima bibû qabî mukafatan, qabî muhafizeyî ji ezab û îqab, cehennem. Hazirlixî şima bibû, şima di dinya de emel bikî. Vengeno in teref. Homê Teala di ayetî kerîme de vano, "إنما أموالكم وأولادكم فتنة." Malî şima, ewladî şima, şima dekeno fitneyî, bela û mihnetan. Şima keno gunehan û ezab û îqaban. Semedî malî xwu, rehetî xwu yê dinyewî, şima xwu keno ezab û îqaban. Xwu musteheqê ezab û îqaban keno. Ona mekir. Hêt Homê Teala mukafat keno. Ji dinyayî şima şîrintir, zewqlîtir, hêt Homê Teala. Û musteheq ay nîmetî yî bi. Muhebbetê Homê Teala, îtaeyê yê bikiro, pîş bigêro li ser heskerdişî mal û ewladan. فاتقوا الله ما استطعتم. Zaf ji Homê Teala bitirsin, quwetî bişin. Muxalifet emrê Homê Teala mekin. Terkî heram bikir. Terkî nimaj û îbadetan mekin. Terkî gunehan bikir, terkî heraman bikir. Beşna vateyê ku ji teref Homê Teala, pêxember, yanî vatiş, bira tesîr bikir li qelbî. Bira tesîrî bikir. Allah. واسمعوا، واسمعوا. Homê vano, beşna. Îtaa bikiro. Nebi sey ker û lalan. Allah, Allah. Allah. Bibînin, şeytan ma keno sey ker û lalan. Nîverdano tu ma beşna û qebûl bikiro nefsî xwu da. Allah! Allah, Allah, Allah. Ay ra vano, tewbe mek. Tu genc î. Ti gencî xwu da hela bimêro, zemanê tu bira şêro, bes. Çira tu vatê şeytan weşî tu yeno, vatê Homê weşî tu nîno? والله عنده أجر عظيم. والله عنده أجر عظيم. Ve Homê Teala û mukafatî kî. Êdî di Quran de vanî, înan şima îmanê ma pê bibû, gerek ma bitekî musteheqê nîmetan Homê Teala. Ma teleb û arzî mukafatî bikirû. Birre bi pêşima vatê Homê Teala. Di wir di destê xwu, karin tişî îbadet û taetî yî bibû. Birre bi gunehan mehfeze bû. Wallah, wallah. Enî vatey ku ma şima dawetû rayîrê heq ken û şima nîten, Homê Teala di rojî qiyamet ra anu firnikî şima ra. Homê Teala qarşî yobînan anu. Homê Teala şima ra sual ken. Mi şima ra va, mi teblîx kerd. Îşî şima înkar bikirû. Melaîket şahidî ma û îbadet taet û şima xwu bi teqdîr, teqdîr bikirû şima yo fayde. Ê, ona teqdîr nêkirî, şima fayde nîvênî. Allah! Hadi, o kadar bazı namaz. Kom ku qelbî xwu da gerçek nefretî gunehan kudek û qelbî yê, biwaz û bey'et bikirû bi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, bi meşayixanê Neqşbendî, ez yînan bi mirîdî qebul ken, di wekaltî meşayixanê Neqşbendî de, ha cinê ha comêrd. Bi ay şert ku gunehan xwu mehfeze bikirû, îbadet û taet bikirû. Çî şehewî û nefsanî enî biterek. Ona bikirû ez yînan di wekaltî pî xwu da qebul ken. Homê Teala jî beno yardimcî yînan, muawinê yînan, Homê Teala jî yî xelisneno, mehfeze keno şeytan. Çimkî enî o qerar verdir bidir Homê Teala, Homê Teala beno yardimcî. Wextê ku meylê xwu nê biremo ci, ji vatê Homê Teala ji tewbe biremo, daîma dûr şino. Şeytan nîvazeno. Ay ra enî rind şima ra, şima muhtarî bi bol. Kî ku Homê Teala ti mena kerd, ti nehy kerd, heme çî ra xwu mehfeze. Ne amir Îbn Hacer, kotey mîrî şek û gunehan omare. Hinî pênc gune merdim gerek o înan mehfeze bo. Ay ra guney kebaîr şima pêr zon. Wextî ku şima arzû bikirû, heme çîyan bibonder keno. Wextî ku arzî çin û eleqetir bimon, nişinû bonder. Wextî ku însan arzî bimon, sual keno, perseno, waneno, eno bibonder keno. Vay bi wazeno bi şima qerarê xwu bidiro. Qerarê xwu wextî bi şima qerarê xwu da, tey de tey bonder beno. Zî bi şima biresno saetet. Efû keno. Wextê ki ona bibo, musteheqê efû.